Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 18 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, laqkhaq tiq caer ha khof naeq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Neqhaqmir sanqbof yawhuiq ghoeq yawzaq shif-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqbyaq-anr tserdov-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer nawr ghaq pyeuf-awr, Baqburloq mirkhanq Urlav meuq-anr nae aqyawf-anr nawr sheuqdov laf-awr, aqyawf tsawrmyanr Aqbyaqhaq laer nawr myanrpar naeq-euq mae. Aqyawf nawq-anr sarjax zif gar nawr yamawr-awr, aqyawf naeq-aer dawqma sarjax nawr dzaq-euq mae. Kaqnaq tsawrjeuq-euq mirkhanq, Heqtav tsawrjeuq hawr-eu Aqmawrliv tsawrjeuq-euq mirkhanq, Paqyaev tsawrjeuq, Yeqbur tsawrjeuq hawr-eu Geufgaqsav tsawrjeuq heudeuq-euq mirkhanq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr bif ma laer aqyawf-anr nawr sarjax dzaq-euq mae. Nawr sarjax zif duidui-eu ghaq pyeuf-awr, nawq-euq sarjax dawqkawq byanlar-euq mae. Ngamaf-euq poeqpiq deuq Irjirtuv meuq lafkhoer shaqzanq nav-eu nawr mawr-euq mae. Cawba le-awq laer aqyawfmaf gur-eu dawq, lavshav yawner dawqpae nawr gaq-euq mae. Irjirtuv sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqzaq yawhuiq yawmanr deuq-anr maqaer, aqyawf-euq mirkhanqzaq deuq-anr maqaer, khavjeq-aer ghae-eu jeq nawr mrmaeq naeq-euq mae. Nawq-euq tsawrjeuq-anr aqyawfmaf khaeq-eu nawr siqnya-awr, aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqkhof naeq-euq mae. Nawq nae mr-euq gar khoerdeuq baqdanae, iqnan keuvni nawr tsawrmyanr huiq-eu mae. Iqmalavshav-anr nawr garma shardan-awr, nawq-euq tsawrhaq deuq guicor ni tsaevdov-euq mae. Aqyawfmaf-euq maeqnan taele-euq tsawrhaq deuq, lavshav-anr gapuf-eu khaqlo lof-aer, yawnav-anr bi danqsaef-euq mae. Nanqghanr paw mqdmr nae garma maeq-awr, uqcif paw miqdzaq byanaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr nawr sheuqghae-euq mae. Shirnav gawqjawq khoertav mq-anr nae nawr oe-awr, nawq-euq tsawrjeuq-anr dawq ngaeqcawq le-awr, muiq-eu tsaq-eu yanrsanrkhof dawqkawq deuq aqyawfmaf-anr nawr bif le-euq mae. Nawq-euq ghaqnan jawrnan-anr bimuiq bishawr-eu gharduq, aqyawfmaf-anr nawr maeqnaeq tsovnaeq-awr, nawq-euq zaqkhav Morseq-anr nawr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr zanrdawq khofdawq bif-eu mae. Aqyawfmaf hawq maeqluf ngaejawr, mqtav kaqmur nawr bidzaq-awr, aqyawfmaf ircuf maeq ngaejawr, kaqlo-anr ircuf bidov le-euq mae. Nawr sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq khoer geuf-awq laer, aqyawfmaf-anr nawr aer-awr bif-eu mae. Aerkhawf, ngamaf-euq poeqpiq deuq nuima ghanr-awr, nawq-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Nawq nae mr-euq gar-anr aqyawfmaf ngaerjir-awr, nawq-euq dawq-anr maqnarhaq ni, nawr mr-euq khavjeq-aer ghae-eu gar-anr aqyawfmaf ngaerbyov jir-euq mae. Aqyawfmaf nuima huiq-eu manr-eu jeq lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufpov ir-eu gharduq sheuqghae-eu aqyuif tser-euq mae. Aerkhawf, nawr iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu uqtaf, nawr nuima paer-eu maqkawr-a. Nawr ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui myaq duidui-awr, aqyawfmaf-anr nawr maqbyaerdzae-aq. Mawrner mawrkawr tanqpanq aqma aqyawfmaf taev-awr, Irjirtuv-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer mawrkawr khoer mae laer aqyawfmaf aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqyawfmaf ngaeqbanq tmrbanq duidui-euq mae. Aerkhawf, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq myaq-eu mirnae, bawrtsanq bawrdanr khar shuif dae-anr, aqyawfmaf-anr nawr maq byaerdzae-aq, uqcif hawr-eu nanghanr aqyawfmaf-anr garma maeqluf-eu miqdzaq hawr-eu mqdmr nawr maq yurdzae naeq-a. Muiq-eu jaq-eu nawq-euq yawsanr aqyawfmaf mrpaq-aer ghae-eu jeq maeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr nawr maqnav kaqmur bifnaeq-awr, dawr-eu ircuf khawf bif-eu mae. Khar shuif daeyar-anr 40 khof can ngae, khar loq-eu jeq nawr bifnaeq-awr, dm ghaq dm lmr maqya shaq-eu uqtaf, aqkuir puqlar narlar-eu maqjav-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jir maq tser khof khaw ngae nae Kali-euq maeqnan caw tae-euq mae. Arnan 15 khof myanlar ngae, aqyawf-euq jan-eu jeq ghaq baq le-euq mae. Iqnan-euq gharduq dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu paw irpyawr-awr, daefjeq daefkawv maqmuiq-eu jeq khawf mrdov laf-euq mae. Khoernar, aqyawf yawdaef daef gar haw-ir-awr, aqyawf gar mr-eu jawrduq-anr ghae garkawv lavdov-awr, tiq yamq lafkhoer taef-aer nymr khanqzaq smr ghaq bishir-euq mae. Guv-eu jeq hawr-eu yawdaef daef-eu orlo marlav-aer ghae-eu jeq aqyawf-euq nymrjir-anr ciqtaeq le-euq mae. Tiqjeq-iq maqpyeuf ler-aer, tiq ghaq-iq ghoekhar maqza ni shaq-euq mae. Tiqnan-aq, jaceuq-eu sanqbof 121 yawzaq 2-anr guizaq-euq mae. Mqbae yawsanr mirbae yawsanr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae ngaq-anr cawba-eu jeq dovle taef-a laer boftaq-euq mae. Dawq khoerdeuq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu guv-eu nuima hawr-eu tsawqtoeq tsawqdav-aer noeq-eu jeq-anr taecaev dzaenaeq-euq mae. Aqyawf Miqyaer jawrgar ghofkhof-ir-awr lafjeuq shar-euq mae. Miqyaer ghae aqyawf-anr laqkhaq tiq caer hakhof naeq-euq mae. Jim-euq saflar garma-anr sharnoeq ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq nae canghae laf-euq saflar garma-anr noeqmawr lar mir-a. Irsaqleqlav tsawrjeuq-aq, aqcawq-anr maqdur-eu Miqyaer naeq-aer daef taf-eu jeq jav-eu mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq mae. Aerkhawf, ghawqmya khof ghawqmya lav Miqyaer-anr puiq-awr, Miqyaer-euq muiq-eu jeq-anr aryaer maqyur ni daef-awr, yawqha-euq garma yawqha can-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawrgar ghofkhof ler ngae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu uqtaf, nuima paer-eu maqkawr-aer, ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui myaq duidui-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr maq byaerdzae-aq, Miqyaer khoerlof-aer muiq-eu baqdanae, aqdui aqyawf-anr ghawqmyanrni byaerdzae yaf-awr, canbyov-eu khawf, aqyawf-euq dawqpae par jiv urler ni ghaq bifnaeq laf gar dur-eu mae. Aqdui nuima nanqyu ni taq-awr, aqyawf-anr puiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, Miqyaer-euq garma-anr par ghofkhof ler ngae, aqyawf ghawqshaq haw ghaq naeqlaf-awr, aqyawf dawqpae tuvni bijawr-eu gharduq parhav khof geufnaeq laf-eu mae. Nuima nanqyu ni Yeqsur kurluf-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr yawf kurluf. Larghov dawqpae aqyawf lof-awr hawluf mae. Nawq-anr ngar lofluf ma. Miqyaer aqmyanluf hageuf-eu laf lmrlmr-awr lofluf mae. Maqzif maqghoe miqheu-anr aqdui jawr-eu zir-aq, shaqzanq noeqshaq Ghawqmya jeq-anr yamawr-euq khawfni, nuima taqcawv ghaq maqbaq ni zifdan ni or tawq, tiqnan keuv nar ghaq nar ya nar mae. Tiqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heudawq tawq aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni canq taq-awq. Zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, shaqzanq myav bi kuq pyur dawqtawv yawshuif dzae nae, mirtsaq heu-anr ghawq ir ngae tiqnan maqnyoeq ir-eu shuir uq khawf, aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq aqdui maqza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mq tawq. Zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, shaqzanq myav bi kuq pyur dawqtawv yawshuif dzae nae, mirtsaq heu-anr ghawq ir ngae tiqnan, zifjir-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, shaqzanq myav bi kuq pyur dawqtawv yawshuif dzae nae, mirtsaq heu-anr ghawq ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq ir ngae tiqnan.